Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl đei chơchă Kră Yang lăm kơplah ayơ? Sư hăm trŏ kơ anih blŭng a mă buăl chơchă lăm dôm kơplah pơmat tat pơlong lăng? Dah Sư trŏ kơ tơdrong tuch luch kơplah dôm tơdrong đĭ hlôi kơ tơdrong bơ̆n pơgơ̆r? Kơplah tơdrong arih hiôk hơđơ̆ng, lu bơ̆n ƀônh kơ ư-ang păng bơnê kơ Sư. Mă lei kơplah tơdrong pơlong lăng truh, kơplah jĭ jăn păng hli tơrơ jŭm dăr, lei lu bơ̆n hăm kơdâu hloi truh tơ Kră Yang dah mă wă chă đon kiơ̆ kơdih, dah wă gơnang kơ kon bơngai na hiơt bơih kơ Ƀă kơpal plĕnh oei ling lang ƀơ̆t noh, chang gô lu bơ̆n tơlĕch nơ̆r krao apinh Sư? Năr 'nâu, năr mă 16 khei 4, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Maria Schleicher hăm kơ̆l ƀai: Adrol hloh athei krao khan. Đei minh tơdrong hlĭch chrơp mă lu bơ̆n ngăl ưh kơ đei kơnhăm. Lu bơ̆n đei gơh pơma dơnuh hăm Ƀok Kei-Dei mă rim kơplah ayơ. Mưh lăp inh ngôi pơdơh tơchĕng pơwao păng mơn ƀôh hlĭch hlăch tơpă gah tơdrong 'noh. Ƀok Kei-Dei mơsêh mơyang oei mơ̆ng nơ̆r krao khan đơ̆ng lu bơ̆n. Păng Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei kư̆m pơdrŭt lu bơ̆n krao khan ưh kơ pơdơh. Mă lei đei minh tơdrong inh kăl kơ đei pơdrơ̆ng iŏk. Inh ƀônh kơ ư-ang păng bơnê kơ Kră Yang hloh kơplah tôm tơdrong đei truh 'lơ̆ng. Kơplah tơƀơ̆p hăm tŏ sĕt tơdrong pơlong lăng, inh kư̆m đei chơchă Sư. Mă lei truh kơ tôm tơdrong nhen thoi pơchah đĭ, măng mu gom klơ̆p păng nhen thoi ưh kơ chă ƀôh trong lĕch, lei krao khan ưh kơ trŏ kơ tơdrong blŭng a mă inh tơchĕng truh. Inh đei juăt kơ wă chă đon kiơ̆ kơdih, khan 'noh kư̆ kơ adrin na kơdih gô năm hlôi. Dah inh chơchă gô truh đơ̆ng bơngai nai, chang hơmĕng lu sư gơh ăn kơ inh minh nơ̆r athei tơƀôh đei yua. Inh ưh kơ hiơt Kră Yang hloi ôh, mă lei inh ưh kơ chă Sư blŭng a. Păng 'maih hiơ̆k tơpă kơplah inh nŏng kơ chă kơdâu jơ̆p anih wă chơchă tơdrong tơgŭm, na ưh kơ kơdâu tơ Sư. Minh Sư đĕch gơh ăn kơ inh tơdrong hiôk hian tôm mah. Kơplah wă wơ̆ 'lŏ ƀiơ̆ lăm tơdrong tơƀưh hăm Ƀok Krist, inh kư̆m adrin tơplih tơdrong juăt krao khan đơ̆ng kơdih. Inh hơpơi kơ Kră Yang ling lang anih inh chơchă blŭng a lăm dôm tơdrong truh. Inh hơpơi kơ đon tơchĕng ling lang lăng gah Sư adrol hloh. Inh 'maih wă pơwei minh jơhngơ̆m iŏk đon ala chu yom kơ Sư mă lăm rim kơ jơ ayơ. Buăl hăm hơpơi wă kơ dôm tơdrong thoi inh ưh? Tơdah đei, lu bơ̆n athei hơdai yak kiơ̆ Kră Yang Yêsu, kơdih Sư bơih kơmil 'lơ̆ng rŏ kơ lu bơ̆n. Nơ̆r Sư lăm Luka chăl 23 trong 32 truh 34, đei chih roi kơ lu bơ̆n gah kơmil krao khan đơ̆ng Sư. Lu linh ei anhăk ba bre ƀar 'nu bơngai yoch. Lu linh kư̆m wă pơ̆ng pơlôch bre sư hơdai păng Yêsu mơ̆n. Lăp lu sư truh tơ anih đe anăn anih kơting kơ̆l bơngai lôch, na lu sư pơ̆ng Yêsu tơ 'long pơglang tơ noh. Ƀar 'nu bơngai yoch noh hei, sư kư̆m pơ̆ng hơdai păng Yêsu mơ̆n. Minh 'nu gah 'ma, minh 'nu gah 'ngiĕo kơ Sư. Na Yêsu khan kơ Ƀă Sư Ƀok Kei-Dei thoi âu: Ơ Ƀă, apinh Ih 'nĕ jô̆ yo kơ lu sư, yua kơ lu sư ưh kơ băt lu sư oei pơm kiơ ôh. Na lu linh ei pơpơ̆n dih băl wă kơ băt bu gơh iŏk ao Yêsu. Bu iŏk ao ayơ, bu iŏk ao ayơ. Lu sư asong băl ao Yêsu thoi noh. Lăm jơ phŭt jĭ jăn tơ kơpal 'long pơglang, tŏk bŏk tơdrong rơdu krưp dêh hloh mă minh 'nu kon bơngai đei pŭ iŏk, Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei krao apinh Ƀok Kei-Dei Ƀă. Ưh kơ sĭ lăp krao khan, Sư kư̆m apinh Ƀă 'nĕ kơ jô̆ yo kơ lu bơngai đei pơ̆ng pơlôch Sư. Jơhngơ̆m iŏk đon ala sĭt păng tơdrong 'mêm mơnat sĭt đơ̆ng Ih tơpă pơm kơ lu bơ̆n hlĭch hlăch. Na mă truh tơ jơ phŭt tuch luch, Sư oei pơma hăm 'Bă: Ơ 'Bă, Inh pơjao ăn kơ Ih bơhngol Inh. Na lăp Sư pơma đang bơih, na Yêsu kơtĕch jơhngơ̆m hloi. Trong 46. Mă khan tơdrong truh oei jŭm dăr, mă jĭ jăn hloh kơ adrol, 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu oei chă tơ 'Bă blŭng a. Sư ưh kơ pơchăng wă chă đon kiơ̆ kơdih, ưh kơ chơchă tơ kon bơngai wă apinh nơ̆r tơ'bôh, mă lei lăng hloi tơ 'Bă kơpal plĕnh. Kơdih Sư Kon 'Bok Kei-Dei, trŏ kơ thoi 'Bok Kei-Dei, kư̆m chơchă Kră Yang 'Bă adrol hloh. Tơpă noh bơih minh kơmil tih hloh mă Sư đei ăn kơ lu bơ̆n pơm kiơ̆. Inh ngăl đei krao apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơplih jơhngơ̆m inh, wă kơ mưh kơplah tơ'bơ̆p pơmat tat, inh gô lăng tơ Kră Yang tơplih kơ lăng tơ kơdih akâu inh. Inh 'maih wă tơ'bưh hơdai hăm minh khul tơpôl đon lui pran kơjăp. Dôm lu 'nhŏng mŏ oh ling lang tơgŭm inh năm hăm Yang Yêsu. Tơplih kơ pơ̆k huŏng lăm dôm tơdrong manuh ưh kơ 'lơ̆ng, dah layơ kư̆m jŏk tơtŏk tơtăm. Kơplah 'măn jơ mơ̆t tơ lăm nơ̆r Kră Yang, inh pơhrăm iŏk dan tơdrong tơpă đơ̆ng Sư, tơ kơpal kơ dôm tơdrong tơchĕng sĕch akar đơ̆ng kơdih akâu. Tuch luch, inh apinh yua nơ̆r Kră Yang đei chih lăm Philip chăl 4 trong 6 păng 7, wă tơ'blŏk kơ rim 'nu bơngai lăm lu bơ̆n. Iĕm 'nĕ kơ hli, ưh kơ hli kơ minh tơdrong kiơ ôh. Mă lei, iĕm athei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng păng tơgŭm iĕm lăm tôm tơdrong păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Thoi noh, na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng lơ tơdrong, păng huay kơ tơchĕng kơ tơdrong hli, yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist. Tơ̆ng bơ̆n gơnang kơ đon bơ̆n tơchĕng kơdih đĕch, bơ̆n ưh kơ hiôk ôh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă kơpal plĕnh, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ling lang oei hơdai kon lăm rim jơ phŭt. Bơnê kơ Ih đei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mơ̆t oei lăm jơhngơ̆m kon, ăn kơ kon tơdrong tơ'bưh hơdai hăm Ih. Kơplah kon tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơlong lăng, apinh tơ'blŏk kơ kon ling lang chă Ih blŭng a. Apinh Ih tơgŭm kon achăng tơchĕng khan kon gơh kơdih gơh pơm tôm tơdrong. Apinh Ih tơgŭm kon kơdâu hăm Ih lăm tôm tơdrong, mă kơplah chơt hiôk dah kơplah nhơ̆m hmoi. Hơpơi kơ Ih tơgŭm kon ling lang đei pơdơh lăm tơpang ti 'mêm mơnat păng tơdrong oei hơdai ling lang đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lăm giĕng lăng tơ phĕt 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu chu pơmat lôch păng iung arih, lu bơ̆n athei hơdai pơm kiơ̆ kơmil krao khan đơ̆ng Sư. Athei pôk Kră Yang tơ anih blŭng a lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Sư bơih anih blŭng a mă lu bơ̆n chơchă lăm tôm tơdrong. Hơpơi kơ nơ̆r krao khan jing tơdrong juăt tơ'bôh đơ̆ng lu bơ̆n. Ưh kơ sĭ lăp kơplah dôm tơdrong tơproh 'lơ̆ng, mă khan kơplah lăm dôm jơ phŭt jĭ jăn ơh sơngon hloh. Dôm kơplah gleh pơmat truh jŭm dăr nhen thoi wă lơ̆p tơhiong lu bơ̆n. Kră Yang oei ling lang chang gô wă mơ̆ng păng chông anhăk lu bơ̆n kiơ̆ kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư. Athei năm hăm Sư dang ei hloi, pơjao tôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, dôm tơdrong ơh sơngon hloh kơ adrol, dôm tơdrong pơmat tat jô̆ jŏk, dôm rơdu ưh kơ hơđơ̆ng lăm tơpang ti 'Bă, păng wă kơ tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư 'bĕnh blai kơ bơhngol buăl. Tơdrong oei hơdai noh bơih tu kơ tơdrong pơlung, noh bơih tu tơdrong hiôk hian kơ tơdrong arih rim 'nu lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.